Bondzor, bonne année plutôt. Eh ben, l'è dja 10 j'oure é demi é vajo dromì dichà qualque minute. Me fo quand même adé vo conta de tsouje deanque d'a dromì. Eh ben, i tsouje que che conte, l'è que n'en fé avoué Franck Monod é ben d'atre mondo, eh ben, n'en fé una conversation su Discord. Io dei enregistrà una tsana, une chaîne, que l'a non La Riorta. Eh ben, i vo dire i lien entre mondo. É poué, l'a un salon vocal. Eh ben, oué, l'è écrit cortedjé vocalamen. No pouen cortedjé deran sti sistemo. É sti sistemo pou che fichie, che beta, che metre, parenque su un telefono de fata, su un ordifono, comme dio io, po smartphone, ma ache ben su des ordinateurs de tote chorte. Adon Discord l'è un sistemo que che trouve perto, meimo su Android. Eh ben, n'en rouchi a cortedjé, n'aïon bala un rendez-vous, é poué l'a jou Lionel Fontannaz, que l'è inou, l'a jou Franck Monod, é poué Nicole Margot l'a proa d'ini, ma l'a pa fran rouchi, maouroujamen. É poué l'a jou un Jérémie, que l'a de famille ba pe a Valdouta, ma que chouton o patoué plutôt pe a Savoué. Adon n'en jou granté una conversation, adon l'ouri prou dura pacha 1 oure é demi. Ma, eh ben, é j'oun son parti apré na demi-oura. É n'en parla de mujica, da ouenga, de choutini a ouenga. É Jérémie, lui, zoue deran un groupo de punk rock, mujica micha punk, ma podere i zoue de chanson tradicioneu, comme I Marion su un pumi. É l'è na version diferenta, é lui oudri difuja chen que fé, é io dei di que no pouran aproa de difuja chen su Radio Arpitania. Adon chei conten, n'en bramen cortedja, l'a jou Siouin, que l'è inoua ache ben. Adon l'a jou bramen de zoeno, a coja que l'aïon tui outo de 30 an, é io, eh ben, iro o ancien avoué Lionel Fontannaz. A coja que dei 55 an. É Lionel, l'è un pou mei zoeno que io, crijo, ma chouin pa, l'è a pou prei du meimo azo. Voué, l'è interessen, de azo quand tu acoute d'atre patejan, t'a quand même, t'a adé tendance a tsangi o patoué, tsangi a prononciation, pou te fére comprende. A coja que i Savoyar lo prononcion tui é L, no pa. Eh ben, a chenana qu'i en va être meima conta, é Franck Monod ou Ferrini, un du Piémont, donc charé un patoué franc différent é intéressant. Bon, fo aproà de fére de tsouje, é mondo aprenjon dinche, i pou être un modo de cortedjé é de che fére cognétre. I question ire comen fèjen no po enregistrà to chen, po difujà su a radio, eh ben, una possibilité l'è d'enregistrà su un ordinateur, ma peut-être que serait bien de faire des diffusions en direct avoué tota cobla su Periscope. No veran che n'aprouen chen. I di ai un petit groupe é vère comen che construit sti groupe, adon che vo j'acotà chen, charie intéressant que vo veniche cortedjé avoué no tui é deoun a 20 oure é 30. Eh ben, l'è su Discord, DISCORD. É comen de idée, vo poude télécharger chen su ordifono, o téléphone de fata, ou su ordinateur normal. Eh ben, m'a fé franc pléji de décroui d'atre patoué é poué de receuvre d'atre information su patoué. No veran. Esperen que no pouen continuà dinche é enregistrà to chen. A revère, portâ-vo bon é bon dima é bona chenana. A revère.